বড়ো জনগোষ্ঠীয়ে, তেওঁলোকে কেতিয়াও অসমীয়া বুলি নকয়, বড়োৱে ক'ব, নহয়নে বাৰু? মিচিঙে মিচিং বুলিয়েই ক'ব। এই চৰবাসীয়েহে অসমীয়া বুলি ক'ব। Tribal tani: Boro, Mising appí:dé kapésin Asomiya jatipé ima:ng. Sé agom sém ludung Asom Sahitya Sabhadokké sabhapati Dr. Basanta Kumar Goswami bí. Asom Sahitya Sabhadokké sabhapati Dr. Basanta Kumar Goswami bí Asom sém dutangkopé dividepé émna mé:dung. Asom Sahitya Sabhadokké sabhapati Dr. Basanta Kumar Goswamiké sé agom sém tarik sula:ma:la, memra sula:ma:la Takam Mising Porin Kéba:dokké sabhapati Tilak Doley bí lomdanna Asom Sahitya Sabhadokké sabhapati Dr. Basanta Kumar Goswami bím la:paktoka sabhapati podokké. Asomiya jatidok ara:do kapi kapin jonojati krit gayné, jati krit gayné lomdanna bím lutoka émna bí lula churung. Odokké sé lumursunam bíkké agom sém lomdanna ngolukké tribal réngam ara:lo bí lumursuto émna kumsutokuka émna bí social mediado annamém ngolu supakké air so ka:pa:dung. Supak ngolu sé lutad sém ajjo:ko kapír ríkpolai. সকলো মুছলমান বিদেশী নহয়। বিদেশীলৈ অশ্ৰদ্ধা অসমীয়াৰ বাপতি সাহোন। জাকত জিন যোৱা বিদেশীলৈ শ্ৰদ্ধা, সিও আমাৰ বাপতি সাহোন। এই অঞ্চলটোৰ আমি এইখন এইকাৰণেই পাতিছোঁ যে যাতে এই অঞ্চলটোত বসবাস কৰা মানুহখিনিৰ মনটো ভাগি নাযায়। আৰু সেইকাৰণে আমি ভাবোঁ, অসম সাহিত্য সভাই ভাবে তেওঁলোক অসমীয়া। বড়ো জনগোষ্ঠীয়ে, তেওঁলোকে কেতিয়াও অসমীয়া বুলি নকয়, বড়োৱে ক'ব, নহয়নে বাৰু? মিচিঙে মিচিং বুলিয়েই ক'ব। এই চৰবাসীয়েহে অসমীয়া বুলি ক'ব। Tribal tani: Boro, Mising appí:dé kapésin Asomiya jatipé ima:ng. Sé agom sém ludung Asom Sahitya Sabhadokké sabhapati Dr. Basanta Kumar Goswami bí. Asom Sahitya Sabhadokké sabhapati Dr. Basanta Kumar Goswami bí Asom sém dutangkopé dividepé émna mé:dung. Asom Sahitya Sabhadokké sabhapati Dr. Basanta Kumar Goswamiké sé agom sém tarik sula:ma:la, memra sula:ma:la Takam Mising Porin Kéba:dokké sabhapati Tilak Doley bí lomdanna Asom Sahitya Sabhadokké sabhapati Dr. Basanta Kumar Goswami bím la:paktoka sabhapati podokké. Asomiya jatidok ara:do kapi kapin jonojati krit gayné, jati krit gayné lomdanna bím lutoka émna bí lula churung. Odokké sé lumursunam bíkké agom sém lomdanna ngolukké tribal réngam ara:lo bí lumursuto émna kumsutokuka émna bí social mediado annamém ngolu supakké air so ka:pa:dung. Supak ngolu sé lutad sém ajjo:ko kapír ríkpolai. সকলো মুছলমান বিদেশী নহয়। বিদেশীলৈ অশ্ৰদ্ধা অসমীয়াৰ বাপতি সাহোন। জাকত জিন যোৱা বিদেশীলৈ শ্ৰদ্ধা, সিও আমাৰ বাপতি সাহোন। এই অঞ্চলটোৰ আমি এইখন এইকাৰণেই পাতিছোঁ যে যাতে এই অঞ্চলটোত বসবাস কৰা মানুহখিনিৰ মনটো ভাগি নাযায়। আৰু সেইকাৰণে আমি ভাবোঁ, অসম সাহিত্য সভাই ভাবে তেওঁলোক অসমীয়া।